Per a Corsica hè un fattu maiò, postu chì, infatti, a vittoria di a musica hè una cunsacrazione per tutti sti gruppi culturali chì anu cantatu dipoi anni è anni, chì si sò battuti per mantene a cultura. Allora, voi, v'emu intesu a sera, è ringraziemu i nostri antichi. Perchè ringraziemu i nostri antichi? I nostri antichi perchè simpliciamente sò quelli chì ci anu amparatu tuttu è sò quelli chì facenu chì un ghjornu simu stati ricumpensati. Cum'è dicia, nant'à l'altare di a ricumpensa, sò quelli chì ci anu purtatu è ùn pudemu fà di menu chè di ringrazialli. Bernard Sciallucchi, tù dinù, ai pensatu à tutti i nostri antichi chì anu trasmessu tutti sti canti per sti paesi? Ci emu pensatu tutti inseme, infatti ci simu messi d'accordu senza riflette troppu, tutti emu dettu seria di dà stu premiu à i nostri antichi, seria una bella cosa. Vabbè, allora, infatti, oghje avete di chè rimbeccà davanti à tutti sti eletti, dì: infatti, emu qualcosa, avà ci vole à aiutacci. Bè, hè un bellu esempiu, sin'à oghje ci ricunniscianu senza ricunnosceci, oghje ci hè una ricunniscenza naziunale di ghjente di u mistiere, di u spettaculu, dunque ùn puderanu più dì ùn importa chè, ùn puderanu fà chè ricunnosce, in tutti i casi, l'aiutu, quandu si parla di tutti i culturelli, bè, ci vole forse chì avemu emissioni in più per vede ciò chì no contanu i fani di stu strumentu. Chì ormai tutti sti gruppi culturali chì anu travagliatu face 30 anni, certi sò cunnisciuti cum'è voi, i Maghjellesi, bon, ci hè i Corsi, ci hè l'Albinu è d'altri, ma ci sò chì ùn sò micca cunnisciuti. È tù pensi chì ci hè una cuntinuità à tuttu stu travagliu dipoi 30 anni chì hè statu fattu? È po ci hè à pensà dinù à i vechji cum'è Charles Rocchi, chì ùn cantava micca e paghjelle, ma hà cantatu una canzona corsa. Ci hè una cuntinuità, postu chì noi avemu avutu più mezi chè, pò esse, Charles Rocchi o Antone Ciosi, chì si sò battuti soli soli. Noi ùn emu nancu sacru ghjovani, perchè simu luntanu da avè e nostre sale per ripete, tuttu st'affare, ripetimu sempre in e cantine o in i garage, bò, face chì sarebbe ora avà d'avè una bella sala per pudè ripete cum'è ci vole. Chì eo vuleria dinù avè un ricordu per Charles Rocchi, quandu chì u to ziu ghjè un omu chì s'hè battutu per tanti anni solu per salvà a canzona corsa. Hè vera, è po, bò, hè u mo ziu, ùn ne possu micca troppu parlà. Ma diceraghju chì, bò, hè statu unu di i primi. È eiu penseraghju dinò quì à u mo babbu, chì hè ellu chì m'hà amparatu, sentendulu cantà, micca ellu solu, ma i vechji di u paese m'anu amparatu à cantà ciò chì no cantemu avà. Hè vera chì ci vole à pensà ancu à elli. Allora, vidite, in pochi detti, sti pochi tempi, chì s'hà da passà per voi? Bè, vuleriamu tutti inseme pudè presentà stu premiu à a Corsica intera, cù i mezi chì no avemu. Ci vulerebbe à aiutacci appena, bè, cuntemu nant'à voi, cum'è dicia Petru nanzi, ma, voilà, vulerebbimu fà una bella festa perchè stu premiu hè a festa di a Corsica, hè a ricumpensa di a Corsica, hè a ricumpensa di un travagliu di unepoche generazione, ricunnisciutu à un livellu naziunale. Allora, vi ringraziemu.